Gn-aurè-t-i brâmint dèl djin au mariadje di vosse nèveûse ? Mi nèveûse, come di jusse, èt st-ome, ça faît deûs. Lès bias-parints div'nus di m' nèveûse, ça faît quate. Sès parints da lèye, ça faît chîj. Mi fré èt mi, ça faît yût'. Vos-avoz one grande famile ? Non, di m' costé, c'èst tot. Mins do costé d' l'ome di m' nèveûse, on-z-a pris sès parints, come dj'a dja dit, sès prôpes cousins, si mononke, si matante èt s' pârin Twène. Si dj' compte bin, vos sèroz vos-ôtes 13. Â non.na ! Vos-avoz compté deûs cousses, mins c'èst-à quate cousins qu'i sont. D'abôrd, ça nos frè 14. Adon pwîs, gn-aurè m' fiyoûle Zabèle èt l' fiyou di m' fré, Djan. Adon, dès soçons da m' nèveûse èt dès camarâdes ètou. Nos sèrans à 30. C'èst dèdja one bèle pitite binde. Oyi. Dijoz, dji n'a pus pont d' ratchon, mi. Vos n' vôrîz nin uker l' gârçon ? I m' chone qu'i n' nos-a nin vèyu. Oh, dji m'èscuse. Dji va fé ça tot d' chûte.